Mal nuɔ̱ri diaal, cɛ ner kɛ mal gua̱thnikun diaal thi̱n. Ŋa̱n ɛ ilɔ bi raar, ba raar kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kɔn kɛ Junub Sudan. Kä ba raar kɛ kui̱dan kɔn nuɔ̱ri, kɔn nuɔ̱ri ɛn cuc lo̱ŋ garɛ cuɔ̱c, cuc kɔn nuɔ̱ri ɛn cuc cuɔ̱c mi di̱i̱t lo̱ŋ. Kɛn i̱ cuc kɔn, ca dee wee mi kin a do̱r ɔ kiɛn mi cuc kɔn ɛn kɔn nuɔ̱ri. Kɛ kɔn nuɔ̱ri si kɔn mat, mä tanɛ mat yɛn dee cuc. Ɛn te rɛy yi raan ɔ bar kä Junub Sudan, ci jiɛɛn ci wä guäth mi dee rɔ wä dee wä survive thin. Mi yi rɔ bar kä yi wä guäth mi wä ji̱n wä survive thin kä cuc ji̱ ciëëni kun yɛr mi thim ilat. Bar inɛ cop thin dee yɛr mi thim inɛ ilat. Kɔ yi rɔ bar ji̱n ta̱a̱ guäth mi wä sääk kä ji̱ ciëŋ mi cuc kɛ. Jɛn la riɛw mi di̱i̱t ni niɛn kɛ wä ri ran niɛn. Bɛ ilɛ kum ni kɛ sabab mi kɛn ci bi niɛn ɛn thɛmɛ ni bi wä niɛn ni kɛ bi wä niɛn ni saa kam sa sabab mi kɛn bi wä niɛn ni saa ten bi rɔ nyɔn ɛ jiɛn nyɔ. Ɛn wä ti diaal ɛ nyin kɔth i̱ jɛn. Kɔn nuɔ̱ri buɔ̱m dan ɛ ben. Kä mat dan ɛ ben bä. Mi kualɛ guiy rɛy tëkä den mi la tuɔɔk yɛn ko̱r näkɛ 2013. La jiɛk yɛ lo̱ŋ ɣöö mi kin ya̱t ɛ jur kɛ yio̱w, ɣöö mi kin deŋ ɛ jur kɛ yio̱w ɛ ji̱n wä nä ciëŋ ji̱ ciëŋdun. Ɣän kualɛ jur kɛ yio̱w ɛ bä jiɛɛn ɛ bä wä te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ti rɔ̱ kumɛ ɛ jiɛcni kɛ mac ti wä nä ji̱ ciëŋdun. Ɛ jɛ kuth wä mɛ cakɛl mɛ run waŋ. Mi wa ben cieŋ kuac ji̱ ciëën a kua̱p ji̱ ya yi li̱w. Bä kulɛ wee ŋa̱n inäk kɛ ya, bi lɛ wiee ko̱n inäk kɛ ŋän. Ko̱ ji̱n mi la̱r yi dee wiee ko̱n inäk kɛ ji̱n ji̱ ciëënun. Min dee kulɛ rol lo̱ŋ ko̱n imɔ ji̱ yɛ yio̱w kä ji̱ wä yɔ̱r mac ɔ. Wi̱i̱ dua̱cni gat mɔ, wi̱i̱ dua̱cni kɛ mac. Ci rat diɛn wi̱i̱ dua̱c mac ɔ. Kuɛ ram mi yi maar kɛ ji̱ mi yɛ dua̱c mac kä nuäär. Yi ciëënun yi kɛ nä. Nɛ ri nä rɔ ŋam bi a thibu, ba a thibu kuth kä ji̱. I̱ yɛn ŋändɛ tɛ lɔac ri dee lat wayham bita Nasir. Jiɛc bita wayham kä Nasir. Mi nan ilat ma gɔaa lo̱ŋ dunɔ bi kuth bi cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ jɛ. Yäŋɛ nɛ mac in di̱i̱t nan. Yäŋɛ nɛ da̱ŋ wäl ti guäth kɛɛl mac in di̱i̱t nan ba yuɔr piny. Cɛ bi ma̱r, ba yuɔr piny bɛ lik. Ɛnɛ ŋäni ɛn ɛ kun nɛn ni kɛ 2013. Mä tanɛ kɛ duer. Dee kɔn nä. Bat kɛ ɣöö thi kɔn duer. Mäc diaal bakä dua̱c naath, dua̱c kɛ gaat, dua̱c kɛ ŋa̱a̱ni, kɛn diaal kulu yɔr kɛ rɛy nath. Kä bikɛ lik ɛ thi ram mi na̱k kɛ kɛn. Ɣän tɛm mi kulu thi kɛ nuɔ̱ri. Ka nuɔ̱ri kual a liɛŋä kɔ wän mɛ kä social media la ja lɔc nak jiɛ loŋ. Mi wee liŋ kɛ di kɔn lat kɛ naath la jiɛ kɛ loŋ yikɛ kɔ. Ji̱n ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r bi rɔ bar ɣöö mi kinɛ nɛ yɛ. Ɛ bi wä ruac kɛ wä tɛkɛ team kɛ ku support wini ɛn team, ku support ɛn team ŋa. Kä jɛn wuri yɔl ɛ Salva Kiir. Nɛy ti ŋuan mi la liɛŋ kɛ kɛn wuri yɔl Riek Machar gat hundun tiit. Ram mi di̱i̱t ciek ŋa kɛn Riek Machar ɛ wur mi jiɛ, wur mi jiɛ. Riek Machar ɛ wur mi jiɛ fel ɛn ɛ di. Ŋän la thil ram mi mɔ mi la lär ŋä puɔ̱ny mi gɔaa mi dee wul ŋa̱c Riek Machar ɛn jiɛ dee ŋu. Mi mëë tuɔɔk yɛn kä jɛ lap Riek Machar la jiɛc kä wur kä dhɔr yal ɛ London. Kä United Kingdom mëë yɛ jiɛn thin yɛ bä gɔ̱a̱r thin. Ram mi tin ɛ yio̱w kä bɛ yio̱w dee kuɛn kɛ ciek dee gat dee lär kä mëë jiɛc kɛ Riek Machar ŋuanɛ ɛn dhɔr kä United Kingdom. Jiɛc yɛ kɛ ɣöö mi kin kɛ cuɔ̱cdan mëë cuc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä jur kä Sudan. Ka nuɔ̱ɔ̱ri dan mi kɛ kɛ cuc dee ŋul ɛ wiak kä dee ciëëni dee ku biɛl ŋuanɛ. Mɛ yɛ ŋa̱c ɣöö mi kin ɛ nuɔ̱ɔ̱ri cuc kɛ. Yɛ jiɛn yɛ ndär kɛ diaal lɛ ren ɛ ŋuanɛ. Yɛ kɛ päl, yɛ jiɛn yɛ ŋuanɛ Junub Sudan kɛ ɣöö mi kin bɛ cɔy nuɔ̱ɔ̱ri bɛ wä lɛl. Yani asar mi yɛ cop ɛ ŋuni. Wuri yar Riek Machar. Yɛ lät ɛ bum. Män ɣöö yi kumɛ dan yɛ cop. Wuri yar Salva Kiir yɛ nɛy kɔn nyin, nɛy kɔn tiak kɛɛl yɛ nuɔ̱ɔ̱ri, kɔn tiak kɛɛl yɛ ja̱a̱ŋ. Wuri yar Salva Kiir. Ɛn Salva Kiir. Mäthilɛ cap ti näk ɛ yɛ mɔthɔn yɛ kɛ näk, yɛ cap näk, yɛ gat näk. Ɛn ji̱ni kɛ ya män nath ca naŋ kɛ tal mat wala ba nyiee na ba naŋ kɛ tal mat kɛn. Mä yɛ kɛ lät rɔ Riek Machar kɛ gat wur ya Salva Kiir. Kä mi kɛn dee jiök gar mi yɛ lät rɔ kɛ dɔŋ tɛ ram mi lo̱k ni duɔr Riek Machar. Ya wä guäth mi gɔaa bä ku ya wä cuɔ̱ŋ kɛn ɛ nyɛn kiɛ bä. Lɔc jɛ yɛ dee jiɛ wä nuɔr rɔ kɛn. Riäm a yɛn wur ya lät Salva Kiir ya ti kɛɛl ɛ jɛ bɛ jiɛn. Bɛ kulɛ jiɔn ɛ jɛ yɛ wian han ɛ kun yɛ ta̱a̱ nan tekɛ ji̱ bän tiɛw gar di at li, kɔn tekɛ ji̱ bän tiɛw di, kɔn tekɛ guɔ̱r in diɛt wi̱i̱ kulɛ. Bo̱o̱c mɛmɛ wiaa liŋ. Jɛn gari 2013 dan ɛ ji̱ ku lam i̱ wä kɛ ji̱ ran lam wä ji̱ däkä thu kä bi lo̱c ca̱r. Ndare nɛy diaal. Ɛn te riɛn ɛn nɛy diaal te jiɛc thaŋ in tɔ̱ ma pa̱a̱th ŋa̱a̱n ni yakä wä moc kɛ guɔ̱r, kɛ ɣöö mi kɛn bikɛ jiɛɛn mɛ ba wä la̱t rɛ kɛn ɛ lo̱ŋ. Kulɛ wä la̱t ni ɣöö mi kɛn bi ji̱ ciëëŋdun bikɛ sääp. Bi kɔn tin thi̱thi̱n bi ɛ sääp kɛ go̱r ni ɣöö mi kɛn kɔn tin thi̱thi̱n bi ɛ wä nyuɔ̱n näk. Ka̱ny na liŋ na la̱t rɛ jɛn. Kä ji̱n walɛ. Dee yɛ jak kä, kä li̱wɛ kɛ yɛ jak ŋu marip. Ɛn ɔ jiɛ ikä mɔ wi̱i̱ kä walay mɔ. Wi̱i̱ kä walay ɔ mi ki̱n ɛn walay ɔ wi̱i̱ sääm nä gat dhɔaaru ti kɔn ti kɛl ji̱ kɛ wi̱i̱ ɔ mi ki̱n wi̱i̱ nään kɛ. Ŋän ɛ pemu. Ɛn dee gat buli gat mɔ yam mɛ yikɛ jiɛn kɛn wa ɔk pɛy. Ji̱n ɛ yirä mar kɛl ni kɛ jiɛc bi ta dipin cɔɔr ya nɛy dee kɔn ya kä wä duay mac ya tha̱a̱n na ya kä na rɛy diɛn bä. Ya wä kɛ kɔn a nuŋ kɛn ya kɔn nam. Pay dee loŋ. Kä yio̱wri ba ka̱m yitɔ bikɛ thuɔ̱k. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi la bumbum ni kuayku. Ɛ ɣöö mi kin mi wa mi jiël la̱t kuaykä ti ti bëë ti ba ŋut bä la̱t kɛn kɛ ɣöö ji̱n bi li̱w. Ci run ti kuɔr cikɛ dee mi ti̱m bi li̱w in ka̱m ɔ. Mi wi̱i̱ wä li̱w kuayku bikɛ cieŋ di kä ji̱n mi jiëë kɔn la̱t. Kä in kuayku bä yi̱i̱ bi cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ya mi jiël la̱t kɛn bä. Ɛnɛ nɔ dee ran a ca̱r kɛɛl ɛ yɛ. Derɛ car car mi gɔaa ɣöö mi kin derɛ lo̱ckun päl piny kä derɛ liŋ a gɔaa. Ɣän in tɛr mɛ wur yar yɛ mɛ cäär. Ni ŋäc rɛy aŋäc. Ni mɛ la ta̱n a Junub ko kɔn diaal wit ram mi kee mi yɛ ŋa däkä mi nan mi kee mac duäc dee kui̱ar. Ŋa diaal ɛn a ŋa̱c in ta̱a̱ i̱ tɛk ko̱r kä wɛɛdɛ wɛɛdi. Mi dee la̱r yɛ. Kɔn ti̱ni diaal kɛ adun yu naai kɛ ɣöö mi kin mi la ya la̱r gaari Nathir. Mäni jɛn bä bia ji̱ ciëënun bia kɛ represent bia kɛ guic. Ɛnɔ cu ya bi lia̱a̱ di̱t kä kɔn ti̱ni nyɔtaani. Gaari Nathir ŋa̱c ɣöö mi kin no̱o̱ŋ kɛ jiëëni te ri no̱o̱ŋ kɛ ko̱r. Kä ko̱r thi̱n ba nyɔn ɛ juɔ̱c kɛn bɛ yɛn ɛn ta̱a̱ ya la̱r kɛn. Ɛnɔ bi Kuoth cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ. Wur yɔal Kiir. Ɛ Uganda yɛ no̱o̱ŋ kä Junub Sudan te ri mɛ no̱o̱ŋ ɛ ŋa̱ni. Nuŋ ɛ protection kä jɛ. Ko kɛn ja̱a̱ŋ la liɛŋ kɛ kä ŋäc wek waak kä liɛŋ kä video ni kɛn. Yɛr mi la kuaadiɛn support lo̱ŋ kɛn nɛy buɔ̱m buɔ̱m kɛn nɛy tëëdi. Kä mi bum naath kuɛl ŋu mi no̱o̱ŋ jiɛc dhɔr diɛn. Kä den an wun nä rɔ dan ɣɔn Junub mi. Wur yɔal yor ma sɛbɛn ya thiec kä ni thiec jɛ ji̱ UN ji̱ i̱ gat. Bat den nɛy di kɔn thiec jɛ bä ya naŋ kɛn ma rɔ thi̱n. Ko jiö yɛn ni naŋ jiɛc kä Junub Sudan do̱ŋ. Yɛ wä bɛk kä Africa jɛn a poor country. Män wä mi kɛn i̱ yɛ wei mɛ wä poor country bä jiɛn thi̱n bɛ wä represent kuäärä. Kɛ wä ba kulɛ moc lät kɛ interest ba kulɛ moc nan go̱rä. Ɛnɛ Uganda yiëë jiɛc mi dee yɛ lar wä mi Uganda na yɛn jiɛn ni kɛɛl liw. Mɛ yɛ ben kɔn ɔ nuɔ̱rä guɛ yɛ den ɛ thuk kɛ däkik ten. Nä a cɛrɛ däkik yɛ di tim. Däkik ten ni la ŋa̱r wa̱a̱ yɛn tɛk moc di ŋuan bä. Ɛnɛ. Känɛ tɛt ti ti kɔn kuan la palɛ tɔ nɛy ti ti kɛɛl kɔn masakin. Ɛn tɛr ya diɛn bɛ jak wä mi kɛn yiëë jiɛn. Nɛn wur yɔl ɛ wä kuny. Ruac jiɛn nɔmɔ tɛkɛ mi a ka̱m jɛ kä tɛkɛ USA. Kuɛ gat tɛl lɛ a dɔɔr ɣöö mi ki̱n ɛ waw näk wun mi. Yäŋ tɛt ti jiɛc to̱, te jiɛc to̱, jiɛc kä ma kal to̱, jiɛc ni kä to̱. Mi wi̱i̱ wä jiɛn mi wi̱i̱ wä cop dhɔr na gua̱th kul wä thi̱n. Mi wakä wä näk. Ruŋ wa̱a̱ bɛ rɔ nyɔk luny cɔw wi̱n bɛ luny kä kɔn nyɔk bɛ wee ɛ ŋäŋ kä nath rɛy bɛ wi̱i̱ nyɔk. Ɛŋu la ɣɔw gat piny kä ruŋ wa̱a̱ bɛ wee wi̱i̱ nyɔk. Ruac mɔ kä ji̱ wur yɔl wä kuny ciɛ thok. Mi ŋäc yi liŋ thok Nuɔ̱ɔ̱rɛ biɛ wä jiɛ bäŋ video bä. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱rɛ ka̱w nan kɛl. Nɛnɛ la̱rä ki̱i̱rɛ yɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɛ kä ji̱n mi tɛɛk mi läri kɛ ɣöö ji̱ raan mi wur yal bä rɔ nyɔk luny ni wur yal Riek Machar, wur yal Riek Machar. Ɛ kuäär raan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ jɛn. Yɛn thi̱kɛ mi lo̱k wi̱cɛ ci bi jiɛɛn mi bi wä kä social media bi wä ruac. Ɛ Riek Machar tɛnɛ tɛnɛ bi wä jiɛɛn ɛ TikTok bi wä ruac. Ɛ Riek Machar tɛnɛ tɛnɛ ɛn nɔ ma ji̱n. Kä ji̱ pi näpthɛk kɔn ca rɔɔd ji̱n, ji̱n ŋa̱? Ji̱n Nuäär. Kä mi ji̱n Nuäär. Riɛr mɔ kuɛl ben di. Mɛ tekɛ ja̱a̱ŋ ɛ ti rɛy ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r an ja̱a̱ŋ cɔal in ɛ ja̱a̱ŋ ŋa̱ckɛ yɛ kɛn Kiir in ja̱a̱ŋ ɛ jiɛ ɛn Kiir puɔ̱nydɛ jiɛ. Kɛ ɣöö näk in ɛ pa̱ny yɛn nɛ Warap näkɛ, Barkadhal näkɛ, ni näkɛ Awil näkɛ. I̱ yɛ makan kä ja̱a̱ŋ wi̱i̱ kɛ diɛl kulu. Tekɛ kɛ yi makɛm ni tha̱a̱ŋ in nakɛ buɔth tha̱a̱ŋ in liɛm na cärɛ kɛn. Kä ya ya jiɛn la ka ran min liɛŋ wä mi kin wur ya la bi ra jak nyɛ ram dan ra tin wä mi kin a Kir jiɛ. But bi ra jak yɛ ko tɛn rɛy kä government kan tɛ tɛn lär tin. Kuat jiɛ ni ka kum ya kul naŋ ra jɛ ni tɛ ka party ma kwel cɛn ko lɛ mi kul wä kwel yɛn wur ya la Kir jiɛ. Mɛ ni wä de kɛl rɛy yɔr jiɛ mi chilɛ. Kɔn kɔn ka rɔn wä rɛ yɛ wur ya la lu ruac kɔŋ. Nɛnɛ cabab ti jiɛn ti wa ɛ tɔ thaŋ in tɔ ay wee ŋa̱ni go̱jäm. Diɛɛr ɛ jiɛc habiɛ ti jiɛn ti wä kɛl wur jäŋ inan yɔal ma luɔl ɛ yɔdi. Kuɛɛl gat ɛ lɛ jiɔ ma guic ɛ ya̱r am ŋäc bi ruac kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn nan bä Nuɔ̱ɔ̱r bä ɛn gat ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r bi ruac kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ bi ruac cok rɛy nath. Ɛn ja̱a̱ŋ kuany yɛn ma tek ma yɛn ja̱a̱ŋ mi bä ku la̱t yɛn. Nɛnɛ liɛŋ in ɛn gɔaa liɛŋ in ɛn gɔaa kuɛɛn ɛ ji̱thnikun ɛn gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ liɛŋ in ɛn gɔaa jɛ wä ni ci lukun. Yani kuäär mɛ tekɛ jɛ mɛ. I̱ yɛ kingdom. Ko ji̱n bi ŋa̱c mä kingdom malik. Ɛn ɛnɛ i̱ yɛ kingdom mä wa bi jiɛn kä ja̱ŋ bi wä ja̱ŋ. No. Ɛ kɔn Junubin jɛ la bau 60 kabila kä Junubin. Ɛ yɛ ram mä i̱ tekɛ pau mi go̱r wä bi wä kuäärä. Dɛ wä ŋuɛn an ti ki̱thin. Jɛn ɛ bia naŋ ɛ jɛn ɛ dundun yɛn nuä yɛn ja̱ŋ. Yɛ gɔaa.